Adishatz, que soi Eva, Eva l'exploradora. Uei, dab los petits policièrs de l'aiga de l'escòla primària de Maseròlas, qu'anam visitar un lòc de qui ne parlam pas sovent, que'n comptam totun mès de 22 000 en França e que son estats inventats per dus anglés a la debuta deu sègle XX, que son las estacions de tractament de las aigas usadas. Qu'ei partit! Que i a hèra de camparaus per ací e que'm demandi se i a un ligam dab las hangas de l'estacion d'epuracion qui son hicadas sus los camps. E adishatz! Que va plan? Alavetz, que contatz? Ei plan aquiu l'estacion d'epuracion? E tiò, qu'ei aquiu l'estacion d'epuracion e que la vam anar visitar. E tà la poder visitar, que vos vau balhar petitas camèras tà poder filmar çò qui anatz descobrir. Qui va voler filmar? Allez, tu que vas filmar. E qui va voler filmar dab l'auta camèra? Allez, tu, e après que cambiaratz, que vos prestaratz las camèras. Stop! Polícia de l'aiga. Prison. Excusatz-nos! Adishatz, los mainats! Adishatz! Que voletz visitar? Bon, alavetz que vatz entrar. Per contra, que cau lo casque, que l'avetz tots? Bon, que plan. E sabietz, que vam har la visita. Qu'ei bon atau? E marcha? Oh! Hèra plan. E podetz presentar? Donc, jo que soi Philippe Richard, que soi salariat deu sindicat de las aigas deu Marselhon e deu Turçan, qui apelam tanben Eaux 40, coma es pòt véder aquiu sus la vèsta. Quau ei lo vòste tribalh? Jo que soi responsable deu servici assaniment deu sindicat, donc que disi lo sindicat, qu'ei lo sindicat deu Marselhon e deu Turçan, qu'ei un sindicat qui regropa 113 comunas, qui son repartidas autant dens las Lanas com dens los Pirenèus Atlantics. Quan ei tot bastit? Aquesta estacion d'epuracion qu'ei estada bastida en 2005, enfin, hicada en servici en 2005, que l'avèm bastida pr'amor, si vòs, abans n'i avè pas nat d'estacion d'epuracion a Maseròlas, çò qui hè que totas las maisons deu vilatge qu'avèn lo lor pròpi assaniment e que foncionava mei o mensh plan. Donc i avè arrèias totas negras, e com i a ua sòrta de, ua certana densitat de maisons ací, qu'an pensat, lo Conselh Municipau e tanben lo sindicat, las duas collectivitats, de trobar ua solucion, e la solucion qu'èra l'assaniment collectiu. E donc qu'avem bastit aquera estacion d'epuracion e qu'avem hicat dens tot lo vilatge, enfin, ua grana part deu vilatge, canèths tà collectar las aigas usadas. Perqué ei indispensable de tractar las aigas usadas? Ben, si vòs, indispensable qu'ei, pr'amor, si ne tractam pas las aigas usadas, que van arribar totas las aigas usadas dens l'arriu, e dens l'arriu, qui va aver un impacte sus la vita deus peishs, serà un problèma, una gròssa pollucion. Ací, dens aqueste punt de l'estacion d'epuracion, que vam concentrar tota l'epuracion, tot çò qui pòt passar dens la natura, la natura que pòt epurar ela tota sola, mès que la cau temps, que la cau espaci, e aquí tot qu'ei concentrat, tot qu'ei pensat tà que l'epuracion se hèsqui plan e de faiçon optima e controlada. Donc, que vau har la visita, si voletz, e que vam començar per l'entrada de las aigas usadas, qu'arriban totas, las aigas de Maseròlas, donc, ad aqueste pòste de relhevatge, e tot qu'arriba en brut, en dirècte aquiu. Alavetz, que hètz atencion de non pas càder, de segur, e aquí i a totas las aigas usadas que s'arretròban ací. Qu'ei pregond, aquò? Ouais, qu'ei pro pregond, ne pareish pas, mès i a totun 3 mètres haut o baish de pregondor. E que vedetz lo nivèu de l'aiga, que's tròba ad aquesta pregondor, e que va caler relhevar las aigas usadas dinc aquí bèc. Donc, qu'avem duas pompas, que las devinam, que son au cap de las cadenas, las vedem pas, que son dens l'aiga, non? E puish las aigas que son, vedetz, qu'an ua color marrona, e que's ved que pompa, qu'i a un movement, que son a pompar, qui fonciona en alternança. I a un de secors, e puish atau ne tribalhan pas totes en medish temps, que's repausan, que tribalhan, que's repausan, que tribalhan. E que vedetz, i a duas canalizacions, que las podetz véder contra la paret, aquiu, qui son religadas las duas de faiçon individuau a las pompas. D'alhors, se tocatz, que sentim la vibracion de l'aiga qui puja. Aqueste qu'ei a l'arrèst, aqueste qu'ei en moviment. Perque l'ai sentit. E tanquem ací, qu'avem un aute canèth aquiu, mei gròs, qui correspond, que vam véder quan siguem au bèc, a l'evacuacion de tot çò qui flòta, çò qu'apelam los flotants, qu'ei tot lo grèish qui podem arrecaptar. Bon, alavetz, que'vs disèvi endòra, i avè las pompas qu'èran au hons e qu'an pujat las aigas ad aqueste nivèu. Qu'arriban totas aquiu, que vau lhevar la trapa, si vòs véder. Qu'arriban totas aquiu. Sèi pas si vedetz, a gaucha i a dus tuièus qui corresponden aus tuièus qu'avem vist lo long de la paret. Tanben i a aqueste tuièu, si vos demancha, que hè viéner tot lo grèish au hons, com p'èi explicat endòra. E que vedetz aquiu, que çò qu'apelam decantador digestor, l'epuracion que comença aquiu, eh? Tot çò qui ei pesant qu'arriba au hons e tot çò qui ei mei leugèr que va flotar, qu'ei un mesclatge de grèish, de produit de la fermentacion. Qu'ei aquò, aquera hanga? Las aigas usadas, çò qu'ei, quan vas aus comuns, quan tiras la chorrolha, donc as pres aiga neta, qu'a tota la matièra fecala dehens. Lo but de la stacion d'epuracion qu'ei de retiéner, de filtrar e d'arretrobar l'aiga qu'avem aus comuns e de retiéner totas las matièras solidas qui avem podut, o dissolvudas, qu'avem podut hicar. Aquiu çò qui's passa, qu'i a tot çò de pesant que van atau hons, que son las hangas, las hangas complètas, e aquiu que çò qu'apelam los flotants, qu'i a causas qui son mei leugèras, qui son ligadas au grèish e au produit de la fermentacion. Que sentís l'aulor? Que senteish un drin? Que senteish bon o pas tròp? Que senteish bon? O pas tròp? Que senteish bon? Non, non. Ben, en fait, qu'i a presque desgasament, que ves qu'i a petitas bochòrlas drin pertot, qu'ei pr'amor d'aquò qu'apelam un digestor que va devèrsar la pollucion. Donc, i a au hons, e pertot, qu'i a bacterias qui van consomar la pollucion e qu'an ua reaccion, ben, voilà, que respiran com nosauts, e donc i a desgasament. E que sentim efectivament lo gas que pòdon produsir las bacterias. Bon, alavetz, aquiu qu'èm devant lo sistèma de clorur ferric, que son cubas de clorur ferric, e que n'avem hicat en aquesta estacion d'epuracion tà piejar tot çò qui ei fosfòr. Qu'ei important de piejar lo fosfòr, pr'amor sinon, si arriba en l'arriu, que va har com còp d'engrèish dens l'arriu, e donc i averé hèra d'augas, de querubèrs, e que serén au detriment deus peish. Donc nosauts qu'avem l'obligacion d'ac piejar aciu en l'estacion d'epuracion. Donc aquò, lo clorur ferric, que son atòms de clòr e de hèr, qui van har ua reaccion dab lo fosfòr, e flocular, que va precipitar e que va anar tau hons de l'aiga, e atau qu'ac poderam piejar e guardar a l'estacion d'epuracion. A qué serveish aquera dosh? Alavetz, aquesta dosh que l'avem besonh, qu'ei ua question de securitat. Pr'amor lo clorur ferric qu'ei corrosiu, que pòt brutlar la pèth, qu'ei com si fretavas hèra la pèth. Donc, si per cas que hès ua maishanta manipulacion, que't cau viste lavar. E doncas, çò qu'apelam l'arresca-uelhs, si te n'ès hicat dens los uelhs, òp, que t'hicas devant, que prems sus la pedala e qu'arriba, e si n'as suu còs, que prems aquiu e l'aiga que va colar. Bon, après, que t'hicas lo mus devant, que't lavas los uelhs atau. E après, si ei lo còs, e ben, que prems aquiu. Donc aquiu, si t'ès hicat per megarda drin de clorur ferric, que't lavas viste e atau que va. Aquiu qu'espurja. Si, pr'amor si deishava l'aiga tostemps dens aqueth canet, que poderé torrar e donc copar. Que's va voeitar. Donc aquiu qu'arribam devant un regard de reparticion. Que vatz véder. Que vau tirar las grilhas devant, las placas, atend. Ai perdut. Alavetz, sèi pas si vedetz, las aigas usadas deu decantador digestor qu'arriban aquiu, e aquiu qu'ei ua reparticion, lo debit qu'ei dividit en tres, pr'amor que vedetz qu'avetz tres rengadas de filtracion, de tractament. E com pe disèvi bien d'òra, l'estacion d'epuracion qu'estó bastida purmèr tà duas filas. Tà har 500, qu'ei 250, 250, e qu'avem hornit aquesta fila de 250, tà har 750. E aqueste petit bequerò, qu'ei çò que disèvi en dehòra, qu'ei lo clorur ferric, qu'ei aquí qu'ei injectat. Bon, allez, que vam espiar çò qui se passa debat, donc èm devant lo sistèma de biodisc. Alavetz, en dehòra qu'avem vist aqueste regard, que i avè ua division de las aigas en tres e qu'arriban, un tròç qu'arriban aquí, enfin, ua partida qu'arriba aquí, sèi pas si clinatz, que vatz véder, i a lo tuèu qui arriba. Donc, que vedetz aquestes disques, que son un supòrt a las bacterias, qu'ei mei cargat aquiu que tot au cap. Aquò que s'explica pr'amor au començar qu'i a hèra de pollucion e au fur e a mesura que n'i a mensh. Donc aquiu qu'i a hèra de pollucion, donc qu'i a hèra de bacterias, e puish au fur e a mesura, ben, qu'ei mei clar, pr'amor l'aiga, petit a petit, qu'ei epurada. Qu'ei un sistèma on vam desvolopar bacterias aerobias, qu'ei a díser que van estar plonjadas, cabussadas dens l'aiga, e après que son en l'aire. Donc que pòden a l'encòp estar dens l'aiga e dens l'aire, e que l'epuracion que's marcha atau. Bon, aquiu qu'ei la darrèra etapa de l'epuracion, qu'ei ua filtracion hèra fina, tà deishar partir de l'estacion d'epuracion ua aiga francament plan epurada. L'aiga que deu passar a truvèrs aquera tela, qu'ei ua tela hèra fina, que l'obertura qu'ei de 30 micromètres. Lo millimètre qu'ei hèra petit, e 30 microns qu'ei 30 còps mei petit, donc qu'ei super fin. Un còp passat aquiu, l'aiga qu'ei epurada. E aquiu que neteja lo sistèma de filtracion. Quin podem saber quina quantitat d'aiga e gesseish? En fait, aquiu, a la sortida, qu'avem çò qu'apelam un canal debimetric, qui permet de pagerar, d'aver ua idèa de çò que tornam hicar a la natura, qu'ei tot simple, qu'ei un canau, e dab ua lama en V qui permet de quantificar las aigas qui sorteishen un còp epuradas. Qu'as ua lectura dirècta deu debit qui se'n va aquiu, qui sorteishen de l'estacion d'epuracion, qui son jetadas au Lui de Bearn. Bon, e que vam espiar aqueste darrèr regard. Voilà, aquí que son las aigas epuradas qui se'n van a l'arriu, au Lui de Bearn. Qui n'ei pas luenh, qui a, vam díser, 200 mètres maximum. N'i a pas arrés ací. Qui resèrva las dadas? Non, efectivament, n'i a pas arrés a l'estacion d'epuracion, qu'ei ua estacion d'epuracion qui fonciona mercés a automatismes. E aquí qu'as justament l'armari electric qui at gavida tot, que son captors qui disen que cau accionar aquesta pompa, que fonciona tostemps atau. Per contra, ne deisham pas l'uelh d'aquesta estacion d'epuracion, pr'amor qu'avem ua telesusvelhança, çò qui hè que on èm, pertot on èm, dab lo telefòn portable o dab los ordinators, que podem saber çò qui se passa precisament a l'estacion d'epuracion. Si i a un problèma, si i a quauquarren qui ne fonciona pas plan, qu'at sabem autanlèu e que podem interviéner. Tot aquò que fonciona dab electricitat. Òh, qu'ei vertat! Qu'ei çò qui se passa si i a ua pana de corrent? Ben, malurosament, n'avem pas nada solucion. Qu'ei a díser, si i a pas mei electricitat, l'estacion d'epuracion que s'arrèsta, la pompa que s'arrèsta, e tot qu'ei a l'arrèst. E donc, l'aiga qui contunha d'arribar, e n'a pas d'autra solucion, d'autra alternativa que de desbordar e de préner a partir d'aquí, d'aqueste regard, que se'n va dirèctament au Lui. Qui susvelha lo vòste tribalh? En fait, que devem rendre compte de la nòsta activitat a la policia de l'aiga, que son eths qui susvelhan que tractam plan las aigas. L'aiga que barrejatz aquiu n'ei pas dangerós tà l'arriu e l'environament? Non, justament, l'estacion d'epuracion qu'a permetut d'epurar las aigas usadas e qu'avem lo dret e que podem hicar, jetar l'aiga au Lui, e n'i a pas nat impact tà la vita, taus peish, tot que fonciona plan. Donc, qu'ei marron pr'amor de la pluja, non pas pr'amor de l'estacion d'epuracion, eh? Qu'èm d'acòrd. Quan sorteish, que l'avetz vista, l'aiga qu'ei neta quan sorteish de l'estacion d'epuracion. Aquiu qu'ei la hanga pr'amor de la pluja. Adara qu'ei l'òra de la conclusion. Que bevetz l'aiga de l'arriu? Non. Perqué? Los n'ei pas bon. Adishatz!